Не говорите ему об этом, пока мы не приедем домой. Силер ол чугааның дугайында ол кижиге чугаалаваңар, кажан бистер чедип кээривисте чугаалаар силер. Чтобы лучше узнать об условиях охоты, он долго разговаривал со старшинами. Кажан аңнаар үениң, кажан аңнаар үеде ол кижи ол өске кижи, улуг, бодундан улуг кижи-биле чугаалажып турган. Из-за того, что он не умеет охотиться и ловить рыбу, ему было плохо. Кажан ол кижи аңнап, оон балыктап билбес боорга, ол кижиге дыка багай болган. Мы видели этих людей, с которыми мы разговаривали. Бистер ол улустарны көрдүвүс, кажан улустар-биле чугаалажып турда. Мы уже прочитали книгу, которые лежат на полу. Мен ол номну шагда номчуп каапкан мен, ол шалада чыткан номну. Мне хочется говорить с родителями, дети которых никогда не бывают на уроке. Мен ол урокче кирбес өөреникчилерниң ада-иези-биле чугаалажыксап тур мен. Это дом, где я живу. Бо бажың оңзундам. Мен бо мында чурттап турар мен. Они пришли, чтобы вам показать этих огромных собак. Бо улустар силерге дыка улуг ытты көргүзер дээш чедип келген. Когда вы работали на фабрике, мы жили хорошо. Кажан силер фабрикага ажылдап туруңарда, бистер дыка эки чурттап турган бис. Он стыдился, потому что ты не приехал. Ол кижи дыка ыядып турду, сен кажан келбезиңге. Ол бе.